Le Pathien kuoma tawi tein ṭawngṭaina lo nei. Lalpa, mi hmangaitu kan Pathien, i lunginsiettu. Kan um nawna hmuna khawm nang i um a, kan fe phak nawna hmuna khawm i chanchin ṭha hril theina lampui mi buotsaipek leh lawmthu kan hril che a nih. Thar takin nangin mi hrilpui la, mi ngaithlakpui la, a bul mi ṭanpui a, tawp mi zopui dingin Lalpa Isu hmingin kan ti che. Amen. Awle, ngaithlatu, thil pakhat zuk indawn ka ti che. Pathien thu ei thupui ding ei hril hmain i hringnun kha lo in en zawk la. Ngaithlatu ṭha am i ni, hriltu ṭha ti kha la zuk in en zawk la. Chun i hringnuna hin a thaw tieng hin i taima a, a nghak tieng i taima ti kha la hang in en zawk ve la. Chu chun Pathien thutak ei tiem ding, ei thupui ding a zuk ni nghal ding a nih. A thaw tieng am i taima a, a nghak tieng ti tak a nih. Chu taka chun hi thu ei ngaithlak hma hin hang inngaituo ve zawk la tiin thuhmai ka zuk khawm a ni chu. Awle, hun sien la. Pathien thutak ei tiem ding le ei thupui ding ni nghal chu Sam 37, chang 7-na thu hi ni a. Lalpaa chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh. Lalpan a thu mal mi sawmpek raw se. Amen. Hi ṭhalai ṭhuoituhai online hmanga Pathien thutaka rawngbawl dinga an mi hung hril kha zani lai kha chu a ni a. Hi ka hlim hlim hin ka lungrila Pathien thu hung inlang le tu laia mi themtu tak chu Lalpaa chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh ti hi a nih. Hi lai thu hi thupui em tina mani, point pathum velin hang hrilin la nawk um kei tia. Lalpaa chawl a, ama nghak fan fan a poimawzie le iengtinam Lalpa nghaktuhai hi an lo um a na, iengtinam Lalpa nghaktuhai hin hun an lo hmang a, iengtinam Lalpa nghaktuhai hi an hlawsam am an hlawtling tihai dam. Hi lai thu hi Sam ziektuin a hung hril hi kei dit thar em em el leiin sei rak loa hril hlei tum ei ta, mi lo ṭawngṭaipui ve zing dingin kei ngen che a nih. Lalpaa chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh ti hi ṭha ka hei tina san tak a point pakhatna chu mi hlawtling ei tihai reng reng hi a thaw tienga taima chau ni lo, a nghak tienga khawm mi taima an ni pei hlak a nih ti hi a nih. Mi hlawtling ei tihai reng reng hin an thaw taima chau an ni naw a, an nghak taima hlak a nih. Chu chu taksa tieng le thlarau tieng pang khawm ni ve ve a tih. Amiruokchu Pathien thu ei hrila a pahni hni hin mi a hlawtling pha pha chun taksaa khawm a hlawtling a, thlarau tieng pang khawm a hlawtling hlak. Chuong lai zing chun taksaa hlawsam anga lo inngai chang khawma mi Lalpa nghak fan fan phawt chun a hlawtling tho tho hlak a nih ti hi a nih. Hi hi taka hin ringna ei pa Abraham kha example-a zuk la inla, ama chu kum 75 mi a niin Pathienin mi tam tak ta dinga malsawmna ni dingin a ko a nih. Amiruokchu kum 100 a ni chauin ro lutu ding naupasal a nei chau a ni chu. A va hei nghak taima lawm lawm te aw. A fe zing a, a nghak zing bawk a. A beidawng nuom naw reng reng. Beiseina awm a um ta naw hnung khawmin a beisei a. A fena ding tieng khawm hre loin a fe a, a ti a ni chu. A ropui em em. Chuleiin chun Lalpaa chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh ti hi tuta tum thupuia ding hin ka zuk ti ta. Midang ta dinga ka hril el a ni nawh. Keimaa hin a thawk hmasa tlat a. Keimaa hin ka hringnun ka hei thlir khawm hin thaw taimakna tieng panga chun chu chu Pathien zarin vawisun ni chen hin ka la fe pei, Pathien zar chau. Amiruokchu a nghak taimakna tieng panga ruok chun chu ka zui zo naw chang a tam em em, ka tlin naw chang a tam em em. Hi hi le hin ka hlawtling ding ang khawmin ka hlawtling naw ni ti hi chu a min hriettir khawp el a nih. Leiin chun mi beidawng lo, Lalpa nghak fan fan hai hi mi hlawtling an ni pei hlak a nih. Chun a pahnina chun Lalpa nghak fan fan hi iem a pawimawna hang ti ve nawk inla. Lalpa nghak fan fan a pawimawna tak chu Lalpa Pathien hin a nauhai hi a mi ditsak lei ringawtin, midanghai nekin malsawmna hi a mi pek hmasa kher ngai naw lei a nih. I ngaituo hlak am? Ei ngaituo hlak am? Pathien nauhai ei ni a. A mi ditsak em em, a mi thlang, a mi hriethai ei ni a. Amiruokchu a mi ditsak lei ringawt hin midanghai nekin malsawmna hi, annawleh thil ṭha reng reng hi a mi pek hmasa kher ngai naw lei, nghak pei a ṭul a nih. Hlawtling ding chun nghak pei a ṭul a nih. Lazar a chanchina ei hriet a. Martha chun, "Ka ṭapa a thi a nih. Hung ni la chu, ka ṭapa hi thi lo ding a na, ni li an liem ta a," tiin inhmaw em emin a va ko a. Chuongchun Isu'n Lazar chu a hmangai a, a ti a. Annawleh a dawta thu um chu iem a na? Lazar a hmangai a, a ti zo chara thu um chu ni hni a la cham ta rawp a. Mak ve ngei. Chu chu a nih, Pathien remruot dan mak chu. A hmangai a ni si chun ni hni cham loin fe nghal sien a ni naw'm. Pathienin a nauhai nuna hin thil tum a nei a. A hmangai lei ringawtin midang neka hmasaa zuk sie a tum kher naw. Amiruokchu a thaw naw ding tina a ni chu. Chuleiin chun Pathien mizie ei hang en a, nghak peihai taphawt an hlawtling hlak a nih ti hi a chieng khawp el a nih. Chun Rakil le Lea chungchanga khawm ei hmu a nih. Hi lai hi hmun danghai khawm ka hril zeu zeu ta. Rakil chu Pathien ditsak. Chun Jakob a nuhmei tak tak dinga, a original lem hang ti ngei ti. Lea chu chu a pu pa lem a ni kha. Amiruokchu Jakobin nuhmei pahni nei a, a pu pa Lea lem khu kha malsawmna a dawng hmasa ngat. Ei hang ti lem chun Pathien remruot dan hi a va mak teh aw ti dingin a um. Lea chun, "Ka ṭawngṭaina Lalpan a mi dawn a nih, ka rimsikna Lalpan a mi hrietpui a nih," a ti a. Nau pasal a nei a, a ta. A hminga chun Reuben a sak a, Simeon a sak a, Levi a sak a, Juda a sak a, a ta. A fe duk duk el a nih. Amiruokchu bung tawp tieng ei hang en a, chuongchun Pathienin Rakil chu a hriet zing a, a ti zing bawk si. Annawleh a hriet zing nu kha hnuhnung lema a sie dai a la. A upa lem khan nau pasal a nei zut zut a. Voi khat lem khan chu Rakil hin Jakob chunga a chier hiel a ni kha. Nau pasal hrim i mi nei pek naw hi, a ti a. Jakobin, kei hi Pathien hrim am ka nih, nau pasal ka nuom a ning a zuk nei pek el thei che am ka nih, tiin an nupa khom an tuolthu a sie hiel a ni kha. Khang ang khan a upa lem kha a hmasa lema malsawmna pek ngatna, Lalpan ka ṭawngṭaina a dawn a nih tia pakhat nu la chu ching zing bawk si a. Khang khan a um a nih. A mak em em. Pathien mi hriet hai hi a hmasain malsawmna hi an dawngtir kher ngai naw nih. A mi thlang hai le a nau pasal paruk a nei zo hnung khan, chuongchun Pathienin Rakil chu a hriet zing a, tia la ziek ṭawk a ni chu. Chu chu ni chu ti, Pathien hi nghak fan fan, Lalpa hi nghak fan fan a lo ṭul zie hi. Chuleichun Lalpa chun chawl la, ama chu nghak fan fan rawh ti hi a va hei ṭha lawm lawm de aw. Awle, lut bei ei ta, tawi te tein hril ei ta, tuhin a point pathumna le a tawpna tieng panga hang kai tum el ei ta. Lalpa nghaktuhai chu iengtin am an um a? Lalpa nghaktuhai um dan chu ieng ang am a na? Ti tak kha. Lalpa nghaktuhai hi an um ṭawk ṭawk el ding ning a tih. Lalpan iengkim mi ngaituo pek a tih, tiin an um ṭawk ṭawk el hlak a. Ni lo ve, um ṭawk ṭawk lo ve. Pathien a beiseina an innghat a. Pathien hun tiem nghakin an fe hram hram hlak a nih. Chu chu Lalpa nghaktuhai hringnun hmang dan a ni chu ti. A ropui em emin ka hriet a nih. Mi taima, mi detindo, mi lunginuoi, hlawtlingna chang ding hin chu chu Lalpa a chawl a, ama chu nghak fan fan a, beidawng huna khom beidawng el lo a, ama beiseina innghat tlattuhai chu an fe ṭawk ṭawk a, an beisei dawng el bawk naw a. Lalpa hun tiem an tlung pha chun malsawmna thar tiem seng lo an chang ta hlak. Chuleichun Isai bung 40 chang 31 ei tiem khan, Lalpa nghaktuhai chu an hratna siem ṭha nawk an ta. Mupuihai angin thlain hang vuong an ta. Sawl lovin tlan an ta. Chau lovin kein feng an tih. A va ropui lawm lawm de aw. Lalpa nghaktuhai hangṭhat zie chu an lang an ta chu ti. Mupuihai vuong dan chu an thla an phar dui dui a, rawl thlin a mut a. Sawl lovin an vuong a. An tlan khomin an sawl naw a. An lawn khomin an chau ve ngai naw nih. A va hangṭhatthlak lawm lawm de aw. Chu chu nih. Chuleichun tulai ṭhangthar khawvela khom hin ni raw se, Lalpa nghak hi a va poimaw lawm lawm de aw. Ei hringnun hi nun inhmaw, thaw vat vat nuom. A thaw tieng chu ei taima, iengkim el hi ei taima vong a nih. Amiruokchu a nghakna tieng pang hin ei inthlata hle hlak an ta ti hi vawisun hin thupuia zuk nei ka nuom chu ti. Ṭum khat chu Rengkai KṬP hai le Muolhoi Pheitlanga son camp kan nei a, speaker room-a ka um a, Wall fan kha a um a, hi, a lum i ti pha pha on la ni el aw, an ti a. Ni raw se ka ti a. Zan a hung lum a, ka hang on chu kan ven zat khawp el. Kha fan kha hieng hin ṭhahnem ngai deuin ka lu tieng dam a hung inhem a, ka ke tieng dam a hung inhem a, hieng hin, an hem a, an le, an hem lai khan mi mut der lo, thli hrang der lo a um. Ka zuk en chieng in, voi chu fan chu a taima em em, voi le ka tai. An hem zing a chu, chu a sunga a fan tak kha lo invir lo. Ngaituona mi siem pek nasa ngei ie le, tu dang khom ka ngaituo naw. Kei hi Pathien lunginsietna zarin rongbawlin hieng chen hin a suk a tungin chawl lovin mi nan mi ti a. Ei invak de khom hin ka taksa hi hieng hin invir invir sien la khom, ka hringnun ruok hin chu, ka sungril tieng hringnun hin midang hadamna an tlun am aw ti kha. Ka taksa an vir, an vir a, theitawpin sawl em emin. A khai, nuhmei nauhai khom, insung khom, mani khawsakna khom ngaituo hlei thei lo khopin. Mi anga kum tam rong la bawl nei la khom, kum 30 vang er chu hieng hin kan lawn ta a. An le ka taksa inlawn ka taima ang hu hin, ka sungril tieng hringnun hin midang a chawm am ti ruok chu a mi ngaituo tir nasa em em. Unau dittakhai, kei chau ni lo, nang khom i lo ni pal el am? Annawleh tulai ei ram hun huna kohranhai hi ei ni pal el am? Ei taima em em a nih. Biekin bawl khom ei taima, tlangsin khom ei taima, inkhawm khom ei taima thawkhat tho a nih. Amiruokchu ei thaw tam ang hu hin ei hringnun hin mi a hip am? Ei inkhawm rawn ang hu hin, ei inkhawm fe hin midang a kei sa, a ṭhuoi sa am? Ei hringnun, ei inlawn, ei inpakna hla sakhai hin midang ta dingin hadamna an tlun am? Ti tak kha ngaituo va poimaw lawm lawm de. Chutaka, ana, ei Pathien biekin inkhawm dam hi midang inkhawm ngai lo le hrephahai ta dingin an inkhawm chu a van hoi awm de aw, ṭhang chang ve awm de aw a, an mi ti am? Annawleh chu pa chu nu inkhawm fe chu ei hang en khom hin, a zui ve chak a um ie, an mi ti am? A thaw ṭawk ṭawk, thaw taima piu si. Amiruokchu sungril tieng pang ruok hi chu tui hna um lo hin ei ram kohran hi ei lo um el ta am? Chuong peina bik takin ṭhalaihai lem chu hang en nawk inla. Ei activity ṭha em em a, amiruokchu ei activity ṭha hin midang thlarau nun beidawnghai dam a chawm am? Beidawnga zal a, khawlum tuorhai dam a mut dei tawk am aw ti hi hang en inla, lo um em em a nih. Chuong a ni chun, sungril tieng pang hringnunin mi a chawm ta naw ni chun, ei taksa chang raka, ei thilthaw raka chu Pathien sinthaw nghak peina tieng ruok chu ei tlasam ni tang a tih ie khai. Ei thilthaw ei sunga, annawleh tawp vat vat, hmu vat vat ei nuom a, ei ṭawngṭai khoma zo vat vat ei nuom a, ei inkhawm khoma ṭin vat vat ei nuom a, thil ei thawin thaw vat vat ei nuom. Amiruokchu maw, Thlarau Thienghlim khom hi zani lai velel khom khan Sartuinek revival tlung dan ka hei tiem ang le, Reverend Taisen-in a ziek chu ropui ka ti taluo ie khai. Harna tlung theina ding hin kohran upahai le kohranhai chu zan tin deu thaw hin, kum 2 sung chu kan ṭawngṭai nih a ti chu, Lalpa inpakin um raw se. E khai, ei rama hin Thlarau Thienghlim tlung ding khom hin aw khai, nghak peina neia ṭawngṭaina a va poimaw lawm lawm de aw a. Thaw vat vat zawng el ni loin, Pathien Thlarau Thienghlim sinthaw nghak peia ṭawngṭaina ei va mamaw lawm lawm de aw a, ti hi ngaituo inla. Chuleiin chun ei reng elin kei khom ṭhangin, ṭhalai dittakhai, nu le pa dittakhai, a tu khom ni inla, rongbawltu khom ni inla, tleirawlhai meu khom an chau thei, tlangvalhai khom chauvin an tlu der thei, pastorhai khom ei chau thei, amiruokchu Lalpa nghaktuhai ruok chun an hrat an siem thar nawk an tih. Chau hi chau thei a nih. Hnungtawl khom hnungtawl thei a nih, indem ding ei ni naw. Tu khom, in lusuk le in khom, ei Lalpa Isu khom a in lusukin a in ve thei tho a nih. Amiruokchu ṭhanghar hun a hriet a nih. Khang ang pei khan eini khom ei chau thei. Amiruokchu ṭhanghar inla, Lalpa hi nghakin, ei insunga amanih, ei hringnun hin amanih, ei rongbawlna kawnga amanih, ei sinthawna kawnga hin amanih, invoi tak el khom nei ngei ngei ei tih. Unau dittakhai, khawvel hin chawlna a nei naw a. A ringtuhai ta dinga chawlna chu Lalpa chau hi a na. Chu chu ama nghaktuhai chu an muolpho naw ding a nih. Ei rama ding khom hin a va poimaw lawm lawm de aw a. Kha, ei rama khom hin ni raw se, a nauhai ei ni lei ringawt hin, hi ram buoina ringnawtuhai mi hung chal derin, mi hung nuoi vel sien la khom, a nauhai ei ni leia zuk hrat nghal ding le malsawmna po po dawng nghal dingin inbeisei naw ei tiu khai. A puopahai lem lem ku hi malsawmna dawng hmasa le a hrat hmasain an ṭhang lem hlak a nih. A ni dan taka lem chu, film ṭha reng reng a changtupa hrat nghal ngai naw. Hi mani chet lem chu a gundapa, misuolpa a hrat lema, a changtupa a tlu, a tlu, a tlu a. A hnathia gun zak a la hrat naw sawng ding ro mei sawn a ei beidawng el ta ei ṭan em em ve le. A tawp, a tawpa a tlu der. Dam ti tin a mit a hung meng ir ir a, a kut a hung sukchang ir ir a, a ngaituona hung vak vel a, kha hma a puin, meng te pawsi, a lakpui dam, hai dam kha zuk ngaituo vel a hang har a, a hai insukhrat thar nawk a, a tawp, a tawpa chun a hung put tak, a tak an le. Hratna tharin hung bei an le. A changtupa chu nei bei a. Dam tia zuk hnek el khom khan, an vuong si zak el a nih. Kha khan chu ei hlim em em a nih. Amiruokchu a changtupa hrat a chun film, sawt a um ta ngai naw. A tawp vat hlak. Chuong ang tak chun Pathien nauhai ni lei hin, malsawmna le thil ṭha po po hi ei zuk hmu nghal ding a um chuong naw. A hnung meta khom a mi la si chang a um thei a. Chuleiin chun a thaw ti ngei taima ang bawkin, unau dittakhai, a nghak ti taima ngei ta. Lalpa hung nawkna thu khom hi ei hril pei a, chu a nghak ti pang ei pei ta ngai naw. E khai, thu hril sawt hai rawi khom ku hi. A hril ei pei dia chu a ngaithlak ei pei naw chang a tam a sawm naw. Amiruokchu mi hlawtlinghai reng reng chu thaw pei bawk, nghak pei bawk. Mani hratna ringsan ni loa Lalpa nghak tlattuhai chu an hlawsam ngai naw a. Mupuihai an inthlain an vuong a, sawl loin an tlan a, chau loin kein an fe ta hlak a nih. Chuong chun unau dittakhai, ei reng reng chau hunhai dam, tluk der hunhai khom lo um sien la khom, thaw hun a um a nih. Lalpa thil danga ei chawlnahai dam kha thleng ei ta, Lalpa hin chawl ei ta. Ama hi nghak fan fan ei tiu. Tuhin lungngai sum angin mi tuom vel hlak sien la khom. Aw, ropuina ding ni a hnai ta, mi lungngaihai lawm ro. In ropuina ding ni chu a hnai an ta e. Lawmin hlang ei tiu. Ei Lalpa hungna ni ding chu a hnai an ta ti. Chuleiin chun, khawvel thil nghaktuhai reng reng chu an hlawsam hlak a. Lalpa nghaktuhai an hlawsam ngai naw. Khawvel tienga thil nghaktuhai chu um ṭawk ṭawk a. Lalpa nghaktuhai ruok an fe hram hram, an ṭawngṭai hram hram, an inkhawm hram hram, Bible an tiem hram hram, an beisei hram hram hlak a nih. Beiseina um tak naw hnung khomin an beisei hlak a nih. Tulaia Lusei hla, hla phu, Sap ṭawnga an inlet ni ngei tih. A saktu nu hming ka zuk thei ta. Harsatna tlang chho rual loh, la bo dawn lo mah la. Ka kawng daltu luipui lian min hruai kai dawn lo mah la. Ka manganna aurawl pawh min chhang dawn lo mah la. Ka ring che Lalpa, ka ring zel ang che. Hallelujah. Lalpa, i ṭawngṭaina la zuk dawn naw khomin, lunghnuol naw ro. I beisei i zuk hmu naw khomin, beidawng naw ro. Thil danga ringna innghat naw ro. Lalpa nghak hram hram ro, hlawtling em em i tih. Lalpa nghaktuhai an hlawsam ngai naw. Lalpan a thu a tharin mal mi sawmpek raw se. Amen.